Răk ndrel nguay bar. Hên nây gâp lah ma khân may. Tơlah bar hê tâm phung khân may du ai ta neh ntu, mbơh sơm dăn du ntil nau, Mbơ̆ gâp tâm ƀon ueh kalơ mra ăn nau nây ma khân may. Yorlah ta ntŭk geh bar hê khân may tâm rƀŭn moh săk gâp, ta nây gâp gŭ ndrel. Lah ueh ma Kôranh Brah. Trong 19, nau Kôranh Brah lah, tơlah bar hê tâm phung khân may du ai ta neh ntu. Tơlah khân ay say trong jât lơ nây. Nau aơ lĕ nkra, nau tă tâm lah, tâm djrel, oh aơ đah yuh ri, tâm ntĭt, jêng nơm bu, lôch jêh khân păng nkra, jêng oh jêng nô bai ong, khân păng tâm rnglăp nau mbơh sơm, ri nau păng lah du ai ta neh ntu. Yơ, du ai mâu ôh khân păng ta he say lah, khân păng lôch jêh nau tă tâm djrel nây, khân păng tâm rnglăp nau mbơh sơm, kuăn jâng kuăn ti, jêh ri khân păng du ai jêh. Nau mbơh sơm, dăn du ntil nau Mbơ̆ gâp tâm ƀon ueh kalơ mra ăn nau nây ma khân may. Yorlah nau he lĕ tâm yô̆ jêh. Kôranh Brah lah đŏng, bu nơm blau yô̆ ma bu Kôranh Brah mra yô̆ đŏng. Tơlah khân may mâu blau yô̆ bu, khân may mâu blau yô̆ ôh. Jêh ri Kôranh Brah, tơlah bar hê khân may nây, tơlah du ai dăn du ntil nau. Du ntil nau he tâm dăn yô̆ jêh, Kôranh Brah mra yô̆. Jêh ri moh nau he ŭch dăn. Trong 20. Trong 20 aơ jêh ri geh âk he rblang he uănh koh rvă ta oh nô oh nô. Tâm bri mi he. Gâp mâu năch, jêh ri mâu lĕ mâu jŏ ngơi. Ta ntŭk geh bar pe nuyh khân may tâm rƀŭn ma moh săk gâp ta nây gâp gŭ ndrel. Jêh i lôch nkra nau tâm djrel, tâm lah, jêh ri bar pe nuyh khân păng geh oh nô tâm rƀŭn. Tâm rƀŭn ta nây, mâu ôh rƀŭn nây bar pe nuyh ndâk njêng ngih Brah. Ăn he pơh rvă kri. Không phải hai ba người nhóm nhau lại để gây dựng một hội thánh. That is wrong. Gay ma he gĭt tâm bar pe nuyh aơ jêh tâm rnglăp, yorlah tâm rƀŭn, yorlah jêh nau nkra, nau tâm djrel, nau tâm lah tâm yơ, nau kônh aơ yuh ri, jêh ri khân păng bar pe nuyh tâm rƀŭn, geh ma Kôranh Brah ta nây. Mâu ôh gay ma bar pe nuyh, bu sŏk nkô̆ trong aơ lĕ, nau Kôranh Brah lah, mâu khăch khân rƀŭn, geh âk bunuyh ma Kôranh Brah sĭt lah ya, iăt ma bar hê pe nuyh Kôranh Brah lah, du ngih Brah dơi đŏng, du rnăk sa dơi đŏng, nau nây mâu tâm găl ƀai nau he mĭn ôh. Ŭch ma jêng du ngih Brah jêng play văch ma têh, oh nô oh nô. Ăn he say tâm ndrom sƀŭt nau Brah Ndu Mathiơ, kô̆ 18, trong 20 aơ. Bar pe nuyh nây tâm rƀŭn. Prăp mông mbơh sơm. Bar pe nuyh nây tâm rƀŭn. Prăp mông mbơh sơm tâm rnăk sa. Ăt ueh đŏng. Jêh bar pe nuyh iăt ma tât jay, tơlah jay Rôni, jay Thôma. Măng ăp ma gŭ ƀă, tơlah ay tâm bar. Hăn prăp mông mbơh sơm bơh, măng ăp ma gŭ. Nây jêng ueh đŏng. Nây jêng nơm bu tâm rƀŭn bar pe nuyh ma nau ueh. Kôranh Brah mâu păng bơh, păng mâu nuyh ka. Tơlah bơ̆ Êva, bơ̆ Beo, jêh ri bơ̆ Vincent, khân păng geh nau maak ndrel, nar aơ gŭm du glah rƀŭn, he prăp mông mbơh sơm ya. Jêh ri geh nau maak, he nar aơ lŏn lĕ ndeh, prăp mông mbơh sơm, nây jêng tâm rƀŭn đŏng. Prăp mông mbơh sơm, Kôranh Brah gŭ ndrel ta nây. Mâu a oh nô oh nô, nây jêng nau tâm rƀŭn ngăn. He gĭt nau tâm rƀŭn ngăn. Geh âk he mĭn nar aơ oh nô oh nô. He ndâk njêng ngih Brah ta aơ, ngih Brah aơ lah. Bar pe rnăk, ta ri bar pe rnăk, i nuih n'hâm he mâm ƀư? Nkŏ. Mâu soi. Kơt gâp nar aơ ŭch lôk bơh ntŭk aơ. Khân ay jêng khek đah jay Thôma. Khân ay jêng khek đah bơ̆ Adrian. Gâp jêng ŭch nau rƀŭn ndrel mê. Rƀŭn ay ngă jay gâp mê. Gâp saơ muh măt nê mâu ueh tâm nuih n'hâm mâu maak ôh mbơh sơm may. I gay ma du ri, i gay ma dơm măt dơm, yơn nuih n'hâm mâm ƀư? Nso jêng lơi hŏm. Nau rƀŭn ta nây mâm ƀư geh Kôranh Brah gŭ ndrel đŏng? Nau Kôranh Brah lah tâm trong 20 aơ. Yorlah ta ntŭk geh bar hê pe nuyh tâm rƀŭn ma moh săk gâp ta nây gâp gŭ ndrel. Tơlah nuih n'hâm he ê hŏ soi, ê hŏ du ai, i trong 19. Jêh ri he hăn rƀŭn mâu lah ntŭk aơ, mâu lah ntŭk ri. Mâu geh Kôranh Brah gŭ ndrel. Mbu geh ta nây? Tơlah Kôranh Brah mâu gŭ ndrel nây he mbu geh ta nây? Kanŏng geh he nơm. Thì sao? Chúng ta chỉ thờ phượng cho mình. Dù chúng ta nói là hai ba người nhân danh Ta nhóm nhau lại, Ta ở giữa các ngươi. Nhưng mà tấm lòng chúng ta chưa có tha thứ anh em mình. Dù chúng ta thờ phượng bất cứ nơi nào, chúng ta chỉ là thờ phượng cho chính mình. Ăn he gĭt kơt ri. Tơlah nuih n'hâm he ê hŏ geh nsoh đah oh đah nô, đah kônh đah wa, đah ndŭl đah mpôl, ê hŏ geh nau nkra kri, ta ntŭk he yơk mbah tâm ăp ntŭk tâm play bri mi, mâu lah tâm lam neh ntu aơ, jêh ri nuih n'hâm he ê hŏ nsoh, he kanŏng yơk mbah ma he nơm dơm. Ăn he gĭt kơt ri oh nô oh nô. Gĭt bar. He hăn gĭt bar. Nuih n'hâm phung yơk mbah ngăn. Tấm lòng người thờ phượng thật. Nuih n'hâm phung yơk mbah ngăn. Trong 23, trong sƀŭt Yôhan. Tâm nau Bunong lah kơt nây. Ƀiălah mông lĕ tât nanê̆ hŏ tât jêh. Tơlah bu nơm yơk mbah ngăn sŏk huêng jêh ri nau nanê̆ yơk mbah ma Mbơ̆, nau nây yơh Mbơ̆ ŭch nau păng yơk mbah. Aơ yơh nau i Kôranh Brah ŭch, Kôranh Brah tĭng joi nuih n'hâm phung yơk mbah ngăn. Mâm nau păng geh yơk mbah ngăn? Mâm dơi păng lah sŏk huêng jêh ri nau nanê̆? Sŏk huêng he, kơt ôi aơ, rô sĭn. Kôranh Brah Ndu ơ, he mprơ. Bâr mbung he mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah. Huêng he tâm mprơ tâm rnê ma Kôranh Brah. Jêh ri mâm ƀư he sŏk nau ngăn yơk mbah ma Brah Ndu? Mhôm vĭ va, mhôm mŭt vâng, mhôm lah i lah kơt aơ kơt ri ôh, he knŏng kloh rah vah yơk mbah ma Kôranh Brah. Nau nây yơh Mbơ̆ ŭch nau păng mbah. Nuih n'hâm phung yơk mbah ngăn. Sŏk huêng păng, sŏk nau nanê̆, jêh ri Kôranh Brah ŭch nau nây. Ma phung chroh ngih Brah he nar aơ tâm ban đŏng. He tât ma ngih Brah, yơk mbah ma Kôranh Brah. Geh âk ntil, nking tâm. Gâp mĭn lah mâm trong sĭt Markôs, nkô̆ 11, trong 15 tât 15, ndơ êng lah. Mâm ƀư aƀaơ jêng bu khân êng mĭn lah jêng êng, he lah păng ưt ma rêh khêng răng khân. Yơn lah giống như là mâu thuẫn với nhau. Ê hŏ lôch ôh, ya he ma sa tâm tưng lah. Phung nuih n'hâm phung yơk mbah ngăn. I khân păng sŏk iôt nuih n'hâm yơk mbah ma Kôranh Brah. Nhôt nau nanê̆. Kơt ri yơh. Khân ăn he gĭt nanê̆ phung nuih n'hâm phung yơk mbah ngăn ma Kôranh Brah. Mâu geh nau sa ôh tâm khân păng. Yor lah khân păng ŭch nhôt nau ri sing khân păng, huêng khân păng ŭch nhhơr, tâm nây mâu geh nau nanê̆. Mâu geh nau sa. Bi ma ngih Brah đŏng. He saơ ta trong 15, Markôs nơh. Ta nây Kôranh Brah Yêsu hăn lăp ta ngih Brah Yuđa. Moh ndơ păng saơ ta trôm? Tơlah Kôranh Brah mŭt ta ngih Brah Yuđa nây, jêh ta Yêrusalem nây, moh ndơ păng saơ, he răk trong 15, nguay ƀă. Khân păng hăn tât ta ƀon Yêrusalem. Jêh ri Brah Yêsu lăp ta ngih Brah. Jêh ri Lah ueh ma Kôranh Brah. Nây yơh jêng he saơ nuih n'hâm phung yơk mbah ngăn. Nâm bu tât ôi aơ, Kôranh Brah pă trênh bơh sân bay he tât. Hăn jriu tât ta ngih Brah, ueh ta ngih Brah. Jêh ri mâm păng saơ? Tât nô ta aơ jêh ri păng tât ta aơ păng uănh. Hơi oh mon kon sau. Yơk mbah miên mâu di may. Mâm may lah hên mâu di ri may hên i so kho ao, vet ao kho jhĭt năn ta aơ lêng lang, ê lŏng mâu ueh ri hă. Lah tât tu hơi, ê lŏng chưch he lah mâu di yơk mbah ri, mâm he mĭn ngih Brah he. Ta ma lăch đŏng lah mâu. Mâu ôh kơt Kôranh Brah pă jêng. Pă jêng kơt ma mpôl i Jan Prăk rŏ trong a nê. Păng chưch, păng lah. Ê ma mon he vay lah. Vĭ lah Kôranh Brah. Păng gŭ ta aơ, jêh ri gŭ măng ta nơm. Sŏk hăt pă sua bơh. Lŏ Kôranh Brah Yêsu tâm hăn aƀaơ. Lŏ Kôranh Brah Yêsu măng tơnăng di. Lŏ Brah Ndu đŏng lah sŏk hăt su aƀaơ ta ư. Păng văch tât mian ma ƀư nê. Kôranh Brah lah ma su hăt ma. Lŏ Brah Ndu, Kôranh Brah hăn ta ư. Păng ê rai nhăn yôk, yôk măng tơnăng, yôk hăt su đŏng lah. Yôk mâu ƀư di. Păng jŭt ngih Brah hên nâm mâu tât. Dơi ngih Brah mian mâu di yơk Brah. Mâm he lah, mâm mâu di mê hên di nau vay ka. Gâp ŭch mian hông pơ jŭ ntil nâm bu lah kơt ri. Mâm pơ jŭ ntil ri. Ăn khân may n'groh hôm tâm he. Nau geh tâm he. Gŭ tơ̆ lăm hăn tâm bri pah ma Tennessee. Nê, klai yơk ma tơ ti, sau yơk tơ nhô, nê ri ma tâm ma kon tơ thê, hăn tơ ri bi tu măng. Tu măng bĭch, tu nar, tu mâu geh sóng điện thoại. Geh lah nê ngăn păng khĭch, lah ta ư mơ rƀŭn nê, mâu geh nau săk, mâu geh nau săk, geh tâm păng gơm, mâm nau săk. Yor lah mâu geh nê kuăl. Yơk mbah ma Kôranh Brah geh bri ta mâu blau đŏng. Bi he rƀŭn i geh sóng điện thoại ma ƀư. Ta nây dơm he che krao ngao. Lah mâu blau ê bu nhắn tin ơi ma ƀư. I chăm băt yơk rƀŭn lah he pơh ngoanh ta đŏng i nau nti ƀư lah rŏ jêh ri. Rlau ma i Kôranh Brah saơ phung tăch drăp. I điện thoại ta. Trao đổi thông tin ta geh đŏng. Ăp ntil ta pâl game pă ma rƀŭn geh đŏng. Yê ma ƀư, uănh yê ma kho ueh ao ueh geh đŏng. Online. Pă ăm lăm yê rƀŭn ma bu dơ bri. Nhuai. Nê yơh Kôranh Brah saơ ưt ma păng lah tâm rŭ sŭt năp rŏng nơh. Yêsu lăp tâm ngih Brah jêh ri mprơh phung tăch drăp. Nâm bu tât nar aơ tâm ngih Brah. Tôl yơk Brah nê chân yŭ. Rlu băt he kuănh tôr sŏk yơ, ê mê trôn lah. Uah nông. Lah ma uah nê, he lô jơ ƀŭn nô jêng jan kan mâu geh ŭch. Mâu geh he ƀŭn nây, jêh ri he prăp lah. Kha ta lah ŭch tông pâl game ma ƀŭn nây, jêh kiăt, ueh o he ŭch ngăn. Mâu lah he yơh ma nti lăm, bu chai ka ti, di lăm, pla, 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 ti lông gâp gŭ dơm jêh bĭch. I rlau, i hinh, ur, i kon ri ang, yơh ma ri mong. Nây ma mâu lah nhắn tin nâm ăn ri, bah lăng gŭ, kon gŭ, ba gŭ. Geh ma lĕ mâu dơm jêh. I he yơk mbah kri, mâm năp uanh dah lah. Mâu ma. Tâm rŭ sŭt năp rŏng nơh Yêsu văng hăn tât ma ngih Brah Yuđa, ta nây păng saơ phung tăch drăp. He saơ lah, ô, ngih Brah ta nây tăch drăp ta nây. Hăn tâm bri trôn. Phung kôranh nơm nti jêh lah lô jơ ƀŭn nơh he ê piăng mĭt jêh lah gon, lô jơ ri he sŏk tu doh aơ, jêh tu rêl ba rêl, jêh ri he. Ma